E hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i te mahana ʻāpī, te mahana pae 31 nō ʻātopa. E māuruuru ā i te mahana ʻāpī, ʻia nehenehe faʻahou ā tātou e fānaʻo mai i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa Tāpati. E ʻia ora na paʻi i te mau feiā atoʻa i roto i te fare maʻi ānei, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, i roto ānei i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻaore rā i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻia maitaʻi atu ʻoutou. E tae noa atu i tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito ānei, te mau ʻohipa atoʻa i roto i teie nei tuhaʻa, ʻia maitaʻi atu ʻoutou i teie mahana. Hou tātou haere atu ai i mua, tē vai ra tā tātou niuniu i te 49 45 59 60, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou nō te pāhono mai i teie nei mau uiraʻa, ʻa niuniu noa mai. E ʻia ora na atoʻa iā ʻoe Fredo, tae noa atu iā ʻoe, ʻorometua Freddy, Māmī Oriel, ʻia ora na faʻahou tātou i te mahana. Hou tātou haere atu ai i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē hinaʻaro nei au iā ʻoe, Pastor Freddy, i niʻa hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa, tā tātou i rohe mai i te mahana maha. Nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai i te mau parau tā Nehemia e faʻahiti noa i roto i teie mau faʻaotiraʻa i ravehia. ʻIa ora na tātou e fārerei nei i te mahana ʻāpī. Te manaʻo tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei, terā ia manaʻo i roto i te haʻapiʻiraʻa nā ʻō ra, te tahi parau tapu. Hou tātou haere atu ai i mua, hinaʻaro au e faʻaoti mai ʻoe i tō tātou pureraʻa. Nā reira, faʻaoti atu ra i tō tātou pure. Tō mātou Atua e, tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, māuruuru ā nō teie taime fānaʻo rahi, tā ʻoe e hōroʻa mai nei nō mātou i ʻō nei, e tae noa atu nō rātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau, e i te tuatāpapa ʻāmuiraʻa i tā ʻoe parau i roto i te puta Nehemia, i roto i te tumu parau nō te hepetoma, ʻoia hoʻi te ʻōfatiraʻa i te vārua o te ture. Arataʻi ʻoe iā tātou, nā roto i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, māuruuru i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, ʻia au i te uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra, e pūʻohu ra i tā tātou e hiʻo mai inanahi nei. Mai te ʻīrava, parau tātou, mai te ʻīrava e iva ānei, 10, 11, e tae roa mai i te 13, tē ʻitehia ra i ʻō nei, i muri aʻe i tō Nehemia faʻaʻiteraʻa tōna manaʻo, nā hea parau nā, e tōna manaʻo pātoʻi i terā paʻi ʻohipa tano ʻore, e tupu ra i roto roa i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi te feiā tiʻaraʻa, i te hāmani ʻino ra, ʻo rā tātou mai te feiā riʻiriʻi, e tē faʻaitoito atu ra ʻo Nehemia i muri mai ia rātou, ʻia faʻaruʻe rātou i te reira faʻanahoraʻa. ʻIa ʻore rātou ʻia faʻatute faʻahou i tō rātou iho mau taʻata, e ʻia faʻahoʻi i te mau faufaʻa a te mau taʻata, tō rātou fare, ʻaore rā tā rātou mau ʻōvine, tā rātou mau faʻaʻapu. E te vāhi maitaʻi, i tōna nā reira ra atu, ʻua fāriʻi mai te taʻatoʻaraʻa, ʻoia hoʻi te feiā faʻatere, te taʻatoʻaraʻa, ʻua tū tō rātou manaʻo i tō Nehemia. E tē riro ra ia te reira ei parau ʻoaʻoa, nō te mea tē tū ra ia i, e hia i te Atua, ʻia faʻatupu i tō te Atua hinaʻaro, e ʻia tupu tō te Atua hinaʻaro, ʻia maitaʻi te nūnaʻa, ʻia maitaʻi te tāpura ʻohipa pauroa, nehenehe, maitaʻi te tīaʻiraʻa nō te haereraʻa mai o Ietu, tā tātou i tuatāpapa mai ʻo tē faʻaʻitehia, nā roto, faʻaʻitehia mai e te peropheta Taniera. E teie nei, i roto i te reira faʻaotiraʻa tā te taʻatoʻaraʻa e peʻe mai tā ʻoe e parau mai ra, e aha te ʻohipa tā Nehemia i rave, ʻua faʻatapu roa Nehemia ia rātou i mua i te aro o te mau tahuʻa, te auraʻa te reira ē, ʻua tuʻu roa ia i mua i te Atua, e oti natinati maitaʻi ia nā roto i te parau tapu. E ʻua hōroʻa atoʻa Nehemia i te tahi ā faʻaararaʻa, nā roto i te raveraʻa i te tahi ʻohipa i mua roa i tō rātou mata, tā rātou e hiʻo mai ra, ʻua ueue ʻōna i tōna pereue, i haʻapāpūraʻa ē, tē vai noa atu e ʻore e tāpeʻa i te parau, e riro ia rātou i te pūheu i rāpae ʻau ai tā te Atua faʻanahoraʻa. E tē pūʻohu ra tātou i te manaʻo ē, pauroa te reira mau faʻanahoraʻa, ʻo tei fāriʻihia e te nūnaʻa, nō ʻō mai i te Atua ra, e tō te Atua hinaʻaro, ʻia maitaʻi roa tōna nūnaʻa. Te reira paʻi te manaʻo e tāpeʻa mai nā roto i te mau faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi roa tōna nūnaʻa, nō te mea, nō tāna tāpura ʻohipa, faufaʻa roa, nō te maitaʻi o te taʻata atoʻa, tē niuhia nei iho ia Ietu, e ʻo Ietu, terā ia faʻaineine mai ra e haere mai, i roto roa hoʻi i tōna iho nūnaʻa. Terā ia te mau manaʻo e pūʻohu ra, e? E haere ia tātou i mua i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana. Tei niʻa ia tātou i te Nehemia, pene 5 ʻīrava 14, e tae roa atu i te 19. Taeaʻe Fredo. Nehenehe ʻoe taiʻo mai tā tātou ʻīrava, i te 14. ʻOia. Taiʻo atu ia vau. Nā mua roa ia ora na tātou i te pupu ia o tō te faʻaroʻo mai ra. E mai te anotau mai ā i haʻapaʻohia e au ei tāvana nō rātou i te fenua ra ʻo Iuta. E mai te matahiti 20 mai ra, e tae noa aʻe ra i te matahiti 32 i te hau o te ariʻi ʻo Aretehatateta, 12 i te matahiti, e ʻaita vau e tāʻu mau taeaʻe atoʻa i ʻamu i te māʻa a te tāvana. I roto paʻi i te faʻanahoraʻa a Nehemia, tē hinaʻaro nei ʻōna e faʻaʻite paʻi i teie ariʻi ē, ʻaita paʻi ʻōna e hinaʻaro ʻia ʻāmui roa atu i roto i teie mau faʻanahoraʻa, ʻia ʻore faʻahou ʻōna ʻia fifi faʻahou. E aha tō ʻoe manaʻo, e Pastor Freddy? I ʻō nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou i teie mau ʻīrava, mai te ʻīrava 14 e tae roa mai te ʻīrava 19, e māramarama mai tātou ē, ʻo vai teie taʻata ʻo Nehemia. E te ʻīrava 19, tē taʻa mai te reira ia tātou ē, e taʻata teie tei haʻapāpū mai i tōna tiʻaturiraʻa e tōna oraraʻa i roto i te Atua, e nā te Atua e arataʻi. ʻIa haere anaʻe tātou i roto, tē haʻamanaʻo ra tātou i terā pene mātāmua roa, tē tae ra mai terā parau ʻāpī ē, e fifi paʻi i terā e ʻitehia mai ra i roto i te ʻoire nō Ierutarema. E tē haʻamanaʻo ra tātou i tāna pure, tāna paʻi faʻatae atu i te ariʻi, i te Atua, i roto i te pene 1 mai te ʻīrava 5 mai, e tae roa atu i te ʻīrava 11. E tē nā ʻō ra: E ʻua nā ʻō atu ra vau, teie tōʻu hinaʻaro iā ʻoe, e te Atua o te raʻi, e Iehova, e te Atua rahi e te mataʻuhia, ʻo tei haʻapaʻo i tā ʻoe faufaʻa, e te aroha i te feiā e hinaʻaro iāna, e ʻua haʻapaʻo i tāna ra parau. E faʻaroʻo mai tō tariʻa i teie nei, e hiʻo mai hoʻi tō mata, ʻia ʻite ʻoe i te pure a tō tāvini, tāʻu e pure noa atu iā ʻoe i teie nei, i te ruʻi e te ao, i te mau tamariʻi a Iteraera, i tō mau tāvini, e tē fāʻī nei au i te mau hara a mātou, a te tamariʻi a Iteraera, i rave iā ʻoe nei. ʻO vau e te ʻutuāfare atoʻa o taʻu metua, ʻua hara atoʻa ia. E hāmani ʻino tō mātou iā ʻoe. ʻAore ā i haʻapaʻo i te parau, e te haʻapaʻoraʻa, e te parau i faʻaauhia ra, tā ʻoe i parau mai i tō tāvini ra iā Mōte. Tē pure nei au iā ʻoe, e haʻamanaʻo ʻoe i te parau tā ʻoe i parau aʻe i tō tāvini ra iā Mōte, ʻa nā ʻō ai ʻoe ra ē, i rave ʻoutou i te ʻino, e purara ʻoutou i te mau fenua. ʻIa fāriu mai rā ʻoutou iāʻu ra, e ʻia haʻapaʻo mai i tāʻu nei parau, e ʻua rave ʻoutou i te reira, purara noa ʻoutou e tae noa atu i te fenua roa ʻino ra, e haʻaputuputuhia mai ia ʻoutou e au, e arataʻi mai ia vau ia ʻoutou i te vāhi i haʻapaʻohia e au ei vairaʻa nō tōʻu nei iʻoa. Nehenehe ā tātou haere roa i te ʻīrava 11, tē ʻite ra tātou ē, ʻo vai teie taʻata ʻo Nehemia, ʻia ʻite i te parau tā te Atua i parau mai iā Iteraera, nā roto i tōna tāvini iā Mōte. ʻUa parau mai te Atua, ʻia haʻapaʻo ʻore anaʻe ʻoutou, e haʻapurarahia ia ʻoutou. Mai te peu noa rā e haʻapaʻo ʻoutou i tāʻu parau, purara noa atu ia ʻoutou, e haʻaputuputu-faʻahou-hia mai ā vau ia ʻoutou. Te auraʻa ra, ʻua tāpeʻa ʻo Nehemia i te reira parau, nō te reira atu ʻo ia, ʻia haʻapaʻo anaʻe, terā ia te ʻohipa tā te Atua e parau, e tā tātou e māramarama i roto i te arataʻiraʻa, i roto paʻi i te pene 5, ʻo vai ʻo Ieremia, e taʻata tei haʻapāpū tōna tiʻaturiraʻa, tōna oraraʻa, i roto i te Atua. E te huru o te oraraʻa tāna e ora ra, nā te reira e haʻamāramarama mai ra ia tātou ē, nō reira atoʻa teie manuia, i roto paʻi i te vārua e ʻohipa mai ra i roto ia Nehemia, ʻia parau anaʻe atu Nehemia i tāna parau i te mau faʻatere nō Iteraera e te nūnaʻa o Iteraera, e ʻere ia i te hōʻē taʻata mea parau noa, te hōʻē rā taʻata tē ora roa ra i tāna e parau ra. Nō reira ia, te auraʻa ra, terā atoʻa ia tō te Atua hinaʻaro ia tātou i teie mahana, terā vārua tei ʻohipa mai i roto ia Nehemia, ʻohipa roa atu ra i roto i te nūnaʻa, ʻia maitaʻi roa te nūnaʻa, te reira noa tā tātou e māramarama tō te Atua hinaʻaro nō tātou i teie mahana, ʻia maitaʻi roa tātou, nō terā poroʻiraʻa i te ʻevanelia i te taʻata atoʻa, e nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, e te parahi nei nei rā, nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. E haere ā tātou i mua, Mami Oriet, i roto paʻi i te ʻīrava 15. Nāhea rā te ʻīrava 15? E taiʻo atu ai te ʻīrava: ʻĀreʻa te mau tāvana i mūtaʻa iho ra, ʻua rave rātou i tā te taʻata, i te pane, i te hue, e 40 te tekera ʻārio. I faʻahepo atoʻa te mau tāvana nō rātou i te mau taʻata. ʻAita rā vau i nā reira, nō te mea, tē mataʻu ra vau i te Atua. E nō te mea, ʻia tupu anaʻe terā mau ʻohipa, e aha rā, e māʻa ānei, ʻohipa ānei, ʻohipa hōroʻahia. Tei roto atoʻa ʻo Nehemia, mea, ʻaita ʻōna e fāriʻi i terā mau mea e hōroʻahia mai e te tāvana. Mai tōna hoa e ariʻiraʻa, 12 matahiti i Iuta. E noa atu te mau mea e hōroʻahia mai, e ʻārio ānei, māʻa ānei, ʻaita hoʻi ʻōna e rave, e tae noa atu i tōna mau taeaʻe atoʻa. Nō reira, i te 15, e parau teie nō te uaina, te pane, te uaina. Te reira mau mea, e ʻārio. Tae noa atu i te mau tāvini tō rātou. E tē parau ra ʻōna i tōna mau, ʻaita paʻi ʻōna e fāriʻi i terā mau mea. Nō te mea, mea ʻoe te taʻata rahi ora, e te ʻorometua, te taʻata tei roto ʻōna i te hōʻē taʻata tei tiʻaturi nei i te Atua. E arataʻi ʻōna i te nūnaʻa rahiraʻa. Nūnaʻa atoʻa nāna hoʻi e arataʻi nei, e tei roto hoʻi ʻōna ia rātou. Nō te aha, nō te faʻaroʻo hoʻi ia i te mau ʻohipa hape e ravehia. Te reira ʻoia e tāna atoʻa ʻohipa e hōroʻahia atu i tōna rima. E noa atu ā te tahi mau mea āfifi ra, ʻaita hoʻi ʻōna, e rave noa ʻōna e tāmau noa ʻōna i te rave i tāna ʻohipa. Nō te haere e hiʻo i te mau ʻohipa e tano ʻore e ravehia. E, ʻia hoʻi paʻi tāʻu parau i te 15, ā? E haere mai i te 15, nā e parau. Nō te mea te taʻata, mea ʻite atoʻa ʻōna i te faʻaroʻo, faʻaroʻo ai te tahi mau hape, hape, hape riʻi. E, ʻia hoʻi paʻi i te ʻīrava tāʻu e parau mai 15. ʻAita hoʻi ʻōna e rave nei i te mau mea. Nō te aha, ʻia hoʻi i te 14, i roto i tōna tāviniraʻa e 12 matahiti i roto i te aroha o te ariʻi. ʻAita hoʻi ʻōna e ʻamu i te māʻa i te reira mau tāvana. Tae noa atu i tōna mau taeaʻe. E nō te mea, e taʻata teie mea itoito, e te pūai, te haʻapaʻo maitaʻi i tāna ʻohipa. ʻAita, te arataʻiraʻa i te mau taʻata e faʻatītī, e hōroʻa i te mau ʻohipa hape e ravehia mai i terā mau nūnaʻa. Noa atu ā tō rātou huru, e taʻata huru ʻore i te tahi mau, haʻapaʻo ʻore i te mau parau. Mea ʻaita ʻōna e faʻaea noa i reira. E haere ʻōna e hiʻopoʻa, tae noa atu i te mau faʻatere, te mau tāvana hoʻi. E, terā iho paʻi te tahi mau hiʻoraʻa e te, Nehemia, tōna itoito. Māuruuru maitaʻi, Mami Oriet, māuruuru maitaʻi. Taeaʻe Fredo. I roto paʻi i te faʻanahoraʻa a Nehemia. ʻAita ʻōna i tītau atu i te faufaʻa i teie mau tāvana, ʻaore rā, tē ʻimi nei ʻōna i tōna iho hinaʻaro, ʻia nehenehe paʻi teie mau feiā atoʻa ʻia maitaʻi. I roto paʻi i tāna hiʻoraʻa, e aha te mea tā tātou e māramarama ra i roto i teie mau faʻanahoraʻa tāna hinaʻaro ra. E pāhono paʻi i roto i teie mau ariʻi, teie mau tāvana nei. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou, i te parau ra ʻorometua i ʻāraʻuaʻe iho nei, te huru paʻi i te ʻatiraʻa te taʻata i tōna Atua. E ʻua pāpaʻi atoʻa hoʻi, ʻua hiti ʻoia i tōna ʻāʻamu i ʻō nei, te tahi mau ʻāʻamu riʻi i niʻa i tōna tiʻaraʻa tāvana, hōʻē 12 matahiti. E nehenehe e parau ē, ʻua monihia te taʻata nō te mea tāna moni, i roto i tōna tiʻaraʻa tāvana, nō roto mai hoʻi i teie hau e faʻatere ra i te ao i terā ra tau. Nō roto mai ia Peretia. E tē taʻa ra ia tātou, tē hōroʻa mai ra teie manaʻo i niʻa i tōna iho huru, mai te peu e taʻata nō te Atua, e tē parau ra te parau nā tātou, e ʻere paʻi teie tāvana, mai te huru o te mau tāvana nā mua atu. Nō te mea i roto i te mau pāpaʻiraʻa, te mau tāvana nā mua atu, e tē vai ra hoʻi terā taime, nō te mea e tono rātou i tō rātou mau tāvini, nā roto atu i te faufaʻa a te nūnaʻa, teie ʻaita. Nō te mea tē parau ra te parau tā tātou ʻīrava, e ʻo Nehemia, ʻua monihia ʻo Nehemia. Taʻata moni teie taʻata. Terā rā, ʻaita rā ʻoia i rave noa aʻe i te hōʻē peu, mai tei ravehia e te hōʻē, nehenehe e parau ē, ʻaita ʻoia i rave noa aʻe i te hōʻē ʻohipa piʻo, mai tei ravehia e te tahi o te mau tāvana nā mua atu. ʻUa rave tiʻamā ra ʻoia, e te faufaʻa tāna e noaʻa, ʻua ʻōpere ʻoia. E hau atu ā te parau ra hoʻi tā tātou parau, ʻua hoʻo mai ʻoia i te parau nō te fenua nōna iho. ʻAita paʻi ē, nō te mea e tiʻaraʻa tāvana hau tōna, e nehenehe ʻōna e fānaʻo noa mai te reira, ʻua rave mai ʻoia i hōʻē fenua nōna, hōʻē ʻō vine atoʻa, mea ʻaufauhia ra i tāna iho moni, ʻeiaha rā te moni a te nūnaʻa. Tē taʻa ra ia tātou tōna huru. E taʻa ʻē aʻe paʻi te huru o te mau tāvana nā mua atu, te raveraʻa i te ʻimiraʻa ʻia faufaʻahia mai ʻoia. ʻAita ʻoia, e te parau ra, ʻaita ʻoia i moni noa hia. Te moni noa e hōroʻahia mai, ʻua faʻaʻohipa ʻoia nō te tautururaʻa hoʻi. ʻA patu noa hia i te patu o te ʻāua, terā te haʻapāpūraʻa ē ʻua rave mai ʻoia i te faufaʻa i roto hoʻi tā tātou ʻīrava, ʻia taiʻo na tātou, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 15, ʻo tē taiʻohia mai tō tātou tuahine. ʻĀreʻa te mau tāvana i mūtaʻa iho ra, ʻua rave rātou i tā te taʻata, e tē nā ʻō ra, tē taʻa ra ia tātou te pane, te uaina, e piti taʻau te tēkele ʻārio, tē nā ʻō ra, e ʻua faʻahepo hoʻi tō rātou mau tāvini nō rātou i te mau taʻata, tē taʻa ra ia tātou te faʻanahoraʻa, e tē ʻite ra tātou, te taʻa ʻē ra paʻi teie taʻata, e te haʻapāpūraʻa, ʻaita ʻoia e tiʻa aʻe mai te reira mau tāvana nā mua atu mai iā Rehoboama. Ā, mea ʻeiaha, te reira paʻi e parau ā, i roto paʻi i tā tātou ʻīrava, nō te mea tē vai ra terā mau tāvana ʻo tē tonohia atu nā mua atu ā, i roto i te ruru mea nei, ʻaita atoʻa, e tē ʻite ra tātou i te te haʻapāpūraʻa hoʻi a terā parau ē, e taʻata ʻoia nō te Atua, te ʻoreraʻa e rave i te ʻohipa piʻo, i te mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Fredo, ʻorometua Freddy. Te parau nei paʻi tō tātou taeaʻe, e taʻata moni teie. Taʻata moni, e taʻata taoʻa rahi atoʻa teie, e? E, te mea paʻi tāna hinaʻaro ra, tāna hinaʻaro, ʻia faʻaʻamu paʻi ʻōna teie mau nūnaʻa, nā roto iho i tōna pūai. ʻIa tauturuhia mai ra ʻōna nā ʻō mai te Atua ra, ʻia nehenehe atoʻa teie mau nūnaʻa ʻia maitaʻi atoʻa i roto i teie mau faʻanahoraʻa e ravehia nei i teie mau tāvana nei, teie nei mau ariʻi. E aha tāʻu hiʻoraʻa i roto i teie faʻanahoraʻa tā Nehemia. ʻOia te parau maitaʻi ra tātou i ʻō nei, e tē ʻite maitaʻi ra paʻi tātou ē, ʻo vai teie taʻata ʻo Nehemia. E aha te tumu ʻōna, ʻia faʻaue anaʻe ʻōna i tāna mau faʻaueraʻa, ʻia faʻahoʻi tō te taʻata fenua, e ʻia faʻaʻau hoʻi rātou i te tahi moni, nā hea parau, moni hau. Te māramarama paʻi tātou i ʻō nei te tumu ʻōna i nā reira ai, te māramarama tātou i te auraʻa o te mau parau atoʻa tāna i parau, nō te mea i ʻō nei, tē ʻite mai ra tātou ʻo vai te taʻata ʻo Nehemia. Teie nei, mai te ʻīrava 14 e tae mai te ʻīrava 19, tē faʻaʻitehia ra tōna parau, i terā roaraʻa, 12 matahiti ʻōna te faʻaearaʻa mai i Iteraera, mai te taime te ariʻi Aretehata te tā vaiho ai, tuʻu ai paʻi iāna mai Metai Peretia mai, haere mai i Ierutarema, nō te patu i te ʻāua. ʻUa faʻaea mai ʻōna i reira, 12 matahiti i te maoro. E terā te huru o te oraraʻa tāna i ora mai i roto paʻi i tōna oraraʻa i Ierutarema, i roto i tāna faʻanahoraʻa, tāna mau faʻatereraʻa. Tē nā ʻō ra, ʻaita ʻōna i turuʻi noa aʻe i niʻa iho i te fānaʻo e roaʻa mai nō roto mai te hau Peretia. ʻAita paʻi ʻōna i turuʻi noa aʻe, nō te mea, haereraʻa mai ʻōna, nehenehe ʻōna e tītau i te tahi mau, nā hea parau, i te tahi mau tute i roto i te nūnaʻa Iteraera, nō te mea e tiʻa ia ʻōna nō Peretia. ʻAita, ʻaita ʻōna i nā reira noa aʻe, ʻaita paʻi ʻōna nā reira noa aʻe, mai te tahi paʻi, hiʻo paʻi ra tātou i te tahi hiʻoraʻa, mai te peu e tāvana nō tātou, tē reva atu i te hōʻē fenua, e oti turuʻi mai te reira tāvana, e hoʻi paʻi i te faʻatereraʻa nō ʻō nei nō te hōroʻa atu. ʻAita ʻōna i nā reira, te auraʻa, ʻua turuʻi noa ʻōna i niʻa i tāna iho faufaʻa, nō te faʻaʻamu, nō te tauturu, ʻaita paʻi hōʻē faʻahaparaʻa nehenehe faʻatae i niʻa iho iāna, ʻua turuʻi ʻōna i niʻa iho i terā, nā hea parau, profiter i te roaʻa paʻi ʻōna i te reira tiʻaraʻa nōna e faʻatute i te mau taʻata, nō te mea e tiʻa ʻōna nō, ʻaita ʻōna i nā reira noa aʻe, ʻua rave mai ʻōna i tāna iho, nō te tautururaʻa i te mau taʻata, nō te faʻaʻamu i haʻana Atua. E tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 15 i te vāhi hopeʻa, e te tumu nō te reira, tē nā ʻō ra, ʻaita rā vau i nā reira, nō te aha, nō te mea, tē mataʻu ra vau i te Atua, voilà, tē taʻa maitaʻi ra paʻi e te tumu o te reira hiʻoraʻa tāna i hōroʻa atu, nō tōna ïa mataʻu i te Atua. Te auraʻa, ʻua māramarama maitaʻi ʻōna ʻo vai te Atua. ʻO vai te Atua. Voilà, e? ʻO vai te Atua. E Atua tei aroha mai tātou, e? Feiā, nā hea parau, e feiā faʻahapa ia tātou, e feiā tātou nō te pohe, nō te pohe mure ʻore. ʻAita rā te Atua i hinaʻaro ia tātou ʻia pohe, e? ʻUa hinaʻaro te Atua ia tātou ʻia ora, e? Terā, ʻua rave hoʻi te taʻata i te hara, e? E ʻere hoʻi te Atua e au i te hara, e tīnai hoʻi te Atua i te hara, terā rā, ʻia tīnai na ʻōna i te hara, e pohe atoʻa ai te taʻata. Teie nei, terā ia te aroraʻa i tupu i roto i te Atua, nā hea ʻōna, riro noa ai e Atua parautiʻa, ʻia ora mai rā te taʻata. Terā, rave atu ra ʻōna i te reira tāpura ʻohipa i niʻa iāna iho, nā roto i te hōroʻaraʻa mai tāna tamaiti, te auraʻa, tāna tamaiti, ʻōna iho ia te amo i te utuʻa a te taʻata. ʻIa māramarama maitaʻi paʻi tātou, te auraʻa, ʻua māramarama maitaʻi ʻo Nehemia i te hiʻoraʻa atu i te Atua, nā roto i te mau ture atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra, māramarama atoʻa ʻōna i te parau nō te pūpūraʻa tūtia, pauroa te reira mau mea, ʻiteraʻa ʻōna i te parau nō Ietu, ʻia ora ra ʻōna i te ʻiteraʻa i te parau nō Ietu, nō reira te haereraʻa mai o Ietu i muri mai, te haʻapāpū maitaʻi ra hoʻi, te ʻohipa tā Ieremia, i mātau ʻē na, i ʻite ʻē na, i roto i te faufaʻa tahito, i roto i te Atua, haere mai Ietu, e reira te pāpū maitaʻi ra. Terā ïa taua Ieremia ra i ʻō nei. E faʻaʻitehia ra tōna parau i ʻō nei. Nō reira ʻōna, i roto i te mau parau atoʻa tāna i parau, i parau ai ʻōna, mai tāna i parau atu, nō te mea, terā te huru o te oraraʻa tāna e ora ra. Terā ïa te faʻahiʻoraʻa a Nehemia. E. ʻAruʻaru maitaʻi ʻōna mai tō. Vai nei. ʻOia, ʻia riro mai paʻi tātou e ʻāʻau hōroʻa. Ha? ʻIa hōroʻa anaʻe paʻi tātou e. Mai te huru e hōroʻa anaʻe tātou te tahi maʻa nā terā taʻata. ʻAore rā, a te tahi mau ʻutuāfare. ʻEiaha paʻi tātou tītau faʻahou e, ʻia paʻi hōroʻa atoʻa mai rātou. E ʻere paʻi te reira te faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra. ʻIa rave rā tātou, mai te faʻanahohia mai. E manahia te faʻanahoraʻa a Ietu i hōroʻa mai. E, ʻoia. ʻIa au paʻi terā parau e, taʻata ʻāʻau hōroʻa noa i tā te Atua e hinaʻaro. ʻEiaha tātou i tītau faʻahou atu e, i faʻahoʻihia mai tāʻu. ʻOia. E parau hoʻi e te parau nō Nehemia. E aha atu paʻi te hiʻoraʻa i roto i te Tamaiti i te 18. E, te hōʻē taʻata i au, i au ai te faʻarai ora e, taʻata faufaʻa te, faufaʻa rahi. E, e aha te ʻohipa tāna i rave, i roto i te 10 mā, i te 10 mā. Mai te peu ra i te, e numera taʻata, mea rahi te numera taʻata faʻaʻite i te 17. E, tae noa atu, e ʻamuraʻa māʻa te faʻatupuhia, nō teie mau tāvana. E te mau taʻari, tae noa atu i te mau taʻata e tāpiri mai. E terā paʻi ïa te faʻanahoraʻa e, tā tātou i te reo mō te taʻata. E te pūpūraʻa atu paʻi ʻōna i te faʻanahoraʻa tāna, ʻoia i te parau, faʻatupu ra paʻi te mau maitaʻi, i te mau taʻata. ʻIa ʻite paʻi rātou, te mau atu, te maitaʻi tāna i mea i rave i niʻa ia rātou. E te reira atu ā, e ʻoe, e ʻia rave mai ʻōna i te reira atu ā, e oti nehenehe maitaʻi, haere mai tō muri mai. Roto i te 18, e te parau i te, e te parau nō te mau ʻānimara tē parauhia ra, puaʻatoro, māmoe, e mau māmoe maitaʻi. ʻUa haʻapaʻohia paʻi te reira nōna i te mau mahana hōʻē. Tae noa atu i te mau moa riʻi, e haʻapaʻohia mai nāna, e tae noa atu i te taime ʻāruʻiraʻa, e aha te mea e haʻapaʻohia mai, te vaina e rave rahi te huru. Haʻapaʻohia mai e roto i terā vairaʻa. Terā rā, tē nā ʻō na terā manaʻo i muri mai e, ʻaita paʻi ʻōna e, tē taura paʻi tātou mau tāvana i te mau mea. E, nō reira, te hōʻē taʻata i roto i tō tātou oraraʻa, mai te peu e, e taʻata ānei, ʻua fifi ānei te oraraʻa, ʻaore nō tō vai te hōʻē ʻōpū fētiʻi. Tē haere mai nei, e te ʻohipa tāna e hinaʻaro. ʻIa au paʻi terā parau, e aha paʻi ïa tō tātou manaʻo i terā parau e hōroʻa. ʻA, e paraparau hoʻi ïa tātou nā mua, e nō te aha paʻi terā mea, e aha tā ʻoe e faʻaʻohipa nō niʻa i te mea tā ʻoe e hinaʻaro. Hōroʻa ïa ʻoe e hōroʻa atu ai. E mai te mea, mea haʻamāuʻa nō te ʻohipa hōroʻa atu ai. Mai te hōʻē ïa, terā ïa, mai te peu ʻohipa maitaʻi, e hōroʻa iho ā ʻoe. Nō te tauturu ra hoʻi ïa iāna. E te tahi maʻa ʻohipa fifi ānei. E tāna i rohe, ʻaore rā, tae noa atu i te mau ture e tae mai. ʻA, e mea tāna, mea tuhaʻa, terā paʻi te tuhaʻa tāna e, nō te faʻahoʻi. E aha ïa te ʻohipa tā tātou e rave, terā hoʻi, e tauturu ra ïa, e parau noa nō tō ʻutuāfare ra, nā Maroa. Tauturu ra hoʻi ïa iāna. ʻIa, ʻoia rahi roa atu i te faʻateimaha mai i te tahi mā. ʻEiaha rā tātou i ani nō te faʻahoʻi. ʻAita, tauturu ra tātou. Mai te itoʻa paʻi tāna i mea rave ra, i te manu, nō nā i te raʻi ra. E, nō reira ʻia haʻapaʻo maitaʻi tātou, ʻoia tā tātou mau parau. Tā tātou hōroʻa. E hōroʻa nā roto i te ʻauhea, te marū, te riʻariʻi paʻi i te faʻanahoraʻa i tā tātou ra parau nō te hōroʻa. Terā ïa, nā roto i te faʻahoʻiraʻa. E te mea, nō te mea te Atua, tē hōroʻa noa mai nei ʻoia i te mau mea, ʻaita ʻōna e pipiri nei i te reira mai tātou te taʻata nei. ʻO tātou hoʻi rā tē pipiri nei. ʻIa tātou e rave, e rave tātou i niʻa i te ora o Nehemia, nā mua roa. Terā noa ïa te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi, Mami ʻOriet, teie mau pāhonoraʻa. Te taeaʻe Pereto, e taiʻo mai nei tātou i roto i te 16, e te 17, e te 18. Nāhea rā teie taiʻoraʻa? Tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra, e hōʻē hoʻi hānere e pae ʻahuru ʻĀti Iuta, te feiā tāvana, i te ʻamuraʻa māʻa, e taʻa atu ra tei haere mai iā mātou nō te mau ʻētene i pīhaʻi iho mai ra. ʻĪrava 18, hōʻē hoʻi puaʻatoro, e te māmoe maitaʻi e ono i haʻapaʻohia nāʻu nō te hōʻē mahana hōʻē. E te moa atoʻa hoʻi, i te rave atoʻa rā nāʻu, ʻia ruʻi 10 anaʻe ra, e uaina ïa, e rave rahi hoʻi te huru, i te hōpoiraʻa mai i te vairaʻa, e ʻaita rā vau i tītau atu i tā te tāvana. Tā tātou teie taiʻoraʻa. E te tāra ia tātou i roto paʻi i te huru o teie taʻata, i te parau ra vau e nō tōna tiʻaraʻa tāvana. Tāvana hau, i nei parau tāvana hau. E te ʻite ra vau i te haehaʻa o teie taʻata. Tōna haehaʻa i roto i te parau, te taime rātou e faʻanaho ai. Faʻanaho ai teie fārereiraʻa, tāmāʻaraʻa nā rātou, 150 taʻata. I roto i terā 150, nō te mea tē vai nei te mau taʻata ʻētene. I roto i tāna tāviniraʻa, mai ʻō mai i teie fenua nō Peretia, e tae noa atu iho ā i te mau tāvana heo nō te nūnaʻa ʻĀti Iuta, i roto i tā rātou tāmāʻaraʻa. E te tāra ia tātou teie faʻanahoraʻa nō te faʻatāmāʻa, e ʻere mea tītau i te moni i te nūnaʻa. Teie mahana, ʻia haere anaʻe te mau tāvana hau, nā roto i te mau mataʻeinaʻa, nā roto i te mau motu, ʻo tāʻu i ʻite i te mātāmua i te fenua nō ʻUhiva. E tītau-atoʻa-hia mai hoʻi rā te moa nei, te puaʻa mai te reira, te iʻa i roto i te nūnaʻa. ʻAita tā te tāvana. Te reira, e taoʻa hōroʻa te reira, e nō te pūpūraʻa, nō te taeraʻa mai te tāvana hau, e tūpaʻihia, hāmani te māʻa, nō te fāriʻiraʻa iāna. I nei, i roto i te hiʻoraʻa o Nehemia, ʻaita atoʻa. Nō roto noa mai hoʻi tōna pute, nō te faʻatāmāʻa i teie mau taʻata. Te tāra ia tātou tōna ʻāʻau haehaʻa, te fāriʻiraʻa. Tāʻu e ʻite ra, te huru hoʻi te reira o te Atua. ʻAita hoʻi, nā te Atua te mau mea atoʻa. Nā te Atua hoʻi teie e hōpoi mai nei, ʻia fānaʻo rātou i teie mau maitaʻi i roto i te, ʻaita e māʻitiraʻa ʻoe i te taʻata. Niʻa i tōna tiʻaraʻa, i roto i te huru o te Atua, te taʻata taʻatoʻa e fānaʻo i terā parau, nō te fāriʻiraʻa i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa. Te māʻitiraʻa, te parauhia ra i nei, tē vai ra te mau taʻata ʻētene nō rāpae mai, ʻo tē fāriʻi-atoʻa-hia i roto i te. E te mea tāʻu e hiʻo ra, teie taʻata, e te huru atoʻa o te Atua, ʻaita e māʻitiraʻa i te parau nō te ora. Te ora nō te taʻatoʻaraʻa, i roto i teie faʻanahoraʻa. ʻO te hōhoʻa atoʻa teie e hōroʻahia mai nei, te taʻata nō rāpae, e fāriʻi mai te peu e hinaʻaro ʻōna e peʻe i te Atua. E ʻua fāriʻi-atoʻa-hia te reira mau taʻata, nō te mea haʻamanaʻo roa i te parabole tā Ietu i parau. Nō te mea ʻua tītauhia hoʻi tōna iho nūnaʻa, te ʻĀti Iuta, ʻia tae mai i te tāmāʻaraʻa, ʻaita e pāhono. Faʻaue atu ra Ietu i tōna mau tāvini, ʻia haere roa i roto i te aroā, ʻua ʻite i roto i te aroā, te feiā hoʻi e ora ra i roto i te ʻino o teie ao, roto i te hara, ʻua fāriʻihia rātou i haere mai. Terā rā, e au, e ʻahu. E au, e faʻanahoraʻa, ʻua fāriʻi rātou. Te parau ra hoʻi te ʻāʻamu e tē vai ra hoʻi ʻaita i fāriʻi. ʻUa manaʻo atu ra ʻōna nā roto i tāna tiʻaturiraʻa, nā roto i tāna faʻanahoraʻa, e nehenehe e fāriʻihia mai. Mea hōpoihia ʻōna i rāpae. E i nei, te parau ra ē, ʻua fāriʻi-atoʻa-hia te ʻētene i roto i te tāmāʻaraʻa a te tāvana hau. E te tāra ia tātou te huru te reira o te Atua, roto i tōna here, i tōna maitaʻi, e ʻere mea māʻiti te huru o te taʻata, i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa. I te mau manaʻo, i roto i teie. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Pereto. I roto paʻi i te faʻanahoraʻa, ʻia māramarama paʻi tātou i te mahana. ʻIa poro anaʻe tātou i te ʻevaneria, e ʻorometua Freddy, te hinaʻaro atoʻa ra tātou ʻia maitaʻi atoʻa te mau taʻata e faʻaroʻo mai nei i tā tātou pororaʻa ʻevaneria. ʻIa nehenehe atoʻa paʻi rātou ʻia peʻe atoʻa te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻIa peʻe atoʻa rātou terā mau faʻanahoraʻa mai tā Nehemia e rave ra. ʻIa riro paʻi e maitaʻi nō tātou pāʻatoʻa. E aha tō ʻoe manaʻo, e ʻorometua? ʻIa poro anaʻe tātou i te ʻevaneria, e tō tātou hinaʻaro ʻia maitaʻi te taʻata atoʻa, ē? Voilà. Te reira paʻi ïa te uiraʻa. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te, mai te hiʻo ra tātou i te ʻīrava 17, tē faʻaʻitehia ra ïa te rahiraʻa taʻata e pārahi i te ʻairaʻa māʻa a te taeaʻe Nehemia, e nehenehe e ʻamu, nehenehe roa e parau e 150, e hia ia feiā tāvana 50, ā, 200 e feiā taʻata nō rāpaeʻau mai, ʻua hau atu 200 paʻi e, te hapa, pāpū maitaʻi hoʻi ïa te reira. Tē vai ra te māʻa e hōroʻahia, te puaʻatoro, te māmoe, te moa, te hana e tua, e tae noa atu i te inu e faʻataʻahia nā rātou, e te reira, e ʻere mea turuʻi noa i niʻa i te hau mea taiperetia, nā Nehemia hoʻi e rave mai ra, mai roto i tōna iho pūtē. E, tōna iho pūtē. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te mau faito nūmera, te auraʻa ra, e manaʻo pūai paʻi terā e vai ra i roto, mai te peu ē, e hiʻo tātou i te hiʻoraʻa o Nehemia, e tāpeʻa mai te hiʻoraʻa o Nehemia, e tāmata e ani tātou i te Atua ʻia paʻi, te auraʻa ra, te tahi faʻanahoraʻa pūai roa ïa, tē au ia tātou i teie mahana ʻia rave, ʻia rave, te tū reira te tātou, ʻia ara, e ʻia reformatio i tō tātou oraraʻa i teie nei te tahi faito rahi, e faito rahi, e parauhia paʻi, maitaʻi roa, e tano ai tātou e tīaʻi mau hoa i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te reira paʻi tā tātou e māramarama atu ra, i roto i te mau hiʻoraʻa. Mea pāpū maitaʻi ʻo Nehemia, i roto i te faʻaotiraʻa tāna i faʻaoti, nō te Atua, tāna i māramarama atu, ā, ʻua faʻaoti ʻo Nehemia, terā ïa te huru o te oraraʻa e roaʻa mai ra i te taʻata e faʻaoti i te reira faʻaotiraʻa. Te auraʻa ra, ʻia paʻi nāhea te, mea rahi faʻahiahia ïa te ʻohipa i ʻitehia mai roto i te ʻĒtārētia, i roto pū i te oraraʻa o te taʻata, te tahi faito rahi paʻi i roto i te maitaʻi, ā. Maitaʻi. Nehenehe ai. Terā ïa taua parau ra, nehenehe ai te taʻata. E haere noa. E haere mai ïa. E haere mai faʻaroʻo. E haere mai faʻaroʻo. E te reira, nā te Atua te reira faʻanahoraʻa, nā te Atua terā faʻanahoraʻa, nō te taʻata tei fāriʻi i te Atua, nā te Atua ïa e ʻohipa. ʻAita e hoʻi fifi ra i roto i te Atua nō te ʻohipa ʻōna. ʻAe, voilà. Te reira tā tātou e tāpeʻa mai, te auraʻa ra, faʻaoti tātou ia tātou e tuʻu i roto i te Atua. Voilà. Nā te Atua e ra, ʻaita hoʻi, ʻaita te Atua e fifi noa aʻe i roto i faʻanahoraʻa ʻia arataʻi mai i te taʻata. ʻO te mea tē ʻitehia nei te pororaʻa ʻevaneria, terā tuhaʻa, terā tuhaʻa. ʻIa au atoʻa paʻi i roto paʻi i teie faʻanahoraʻa tāna i faʻanaho nō te faʻatāmāʻaraʻa. ʻIa nehenehe atoʻa paʻi te poro ʻevaneria ʻia tupu mai teie atoʻa. ʻIa nehenehe atoʻa te taʻata ʻia haere atoʻa mai faʻaroʻo, ʻaore rā haere mai tāmāʻa i te parau a te Atua. ʻEiaha te tāmāʻa i te pae tino, tāmāʻa rā i te pae vārua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Haere ā tātou i mua i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, mea ʻore ai. I roto paʻi i teie faʻanahoraʻa tā Nehemia. Hōʻē hiʻoraʻa taʻa ʻē roa tā ʻoe e ʻite ra i roto i te mau ʻohipa paʻi e ravehia ra ana. E hiʻoraʻa, ʻia nehenehe te piʻiraʻa i roto paʻi i te mau taʻata pāʻatoʻa e vai ra i roto i terā tuhaʻa. ʻIa tāmau noa rātou i te mau faʻanahoraʻa tā Nehemia e rave ra, ʻia nehenehe atoʻa paʻi rātou ē. ʻIa ʻite i te ʻohipa a Nehemia e rave ra, e ʻere paʻi te faʻanahoraʻa nō rāpae mai. Te faʻanahoraʻa, nō roto mai iho ā te faʻanahoraʻa a te Atua. E aha tō ʻoe manaʻo i roto i teie faʻanahoraʻa? Tā Nehemia, ʻua riro mai ʻoia ei hiʻoraʻa nō tātou. Faʻahiti roa ʻōna i te parau nō te hōʻē taʻata tei tuʻu i mua i te Fatu, te auraʻa ra. ʻIa hinaʻaro anaʻe tātou i te ʻohipa, e aha te ʻohipa tā tātou nā mua roa, e tuʻu i te Fatu i mua roa. ʻOia hoʻi te Fatu ïa o te ʻohipa, ʻia tātou e tuʻu, tātou nā mua roa. ʻIa hinaʻaro anaʻe tātou i te ʻohipa, e ani iho ā ïa tātou iāna nā mua roa. Nō te aha, nō te ora maitaʻi, te pūai. ʻUa ʻite ʻoia te ʻohipa tāna, ʻua riro mai faʻaitoitoraʻa ia tātou i tō tātou oraraʻa. ʻUa riro mai te haʻapiʻiraʻa nō tātou pāʻātoʻa. Nō reira, e ʻohipa mai iho ā, e ʻohipa mai iho ā te Fatu ia tātou i terā moʻa, nā roto i te aha, nā roto i te haʻapiʻiraʻa nei, nā roto i te ʻohipa tā ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa, e ʻitehia tō ʻoe huru, mai te aha tō ʻoe huru, i mua i tā ʻoe fiti tamariʻi, nehenehe atoʻa rātou e mai ia ʻoe, te mau vāhi maitaʻi tā ʻoe haere ānei, nō te mea, parau mau, ʻoia, mea ʻohi roa te tahi mau taime i te mau taʻata ʻia paraparau atu ʻoe, nō te mau ʻohipa nō te Fatu. Te vai ra iho ā e fāriʻi mai, te vai ra i. Nō te mea tāna parau e ʻere hoʻi ïa mea teimaha. E hoʻi nō ia tā tātou rāveʻa. Te haʻapaʻoraʻa iho ā ïa i tāna parau. E maitaʻi hoʻi nō tātou, tō tātou oraraʻa. Terā paʻi e tiʻa ra tā Fatu, tā Nehemia, ʻaore rā ei hiʻoraʻa nō tātou, tō i pāʻātoʻa, nō tātou pāʻātoʻa, ka taʻata faʻaroʻo mai nei. E rave i terā haʻapiʻiraʻa nehenehe roa, i roto atoʻa i tō tātou ʻutuāfare atoʻa. Faʻaterehia terā mau haʻapiʻiraʻa, e ʻere hoʻi tāna parau mea teimaha. Mea paraparau noa hoʻi tātou i tāna parau. Terā ïa te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi, e Māmī ʻaore ai. Taeaʻe Fatu. E mea ʻōhie ānei te ʻohiparaʻa nō te Fatu, ʻaore rā, ʻua riro mai te reira faʻanahoraʻa e teimaha nō tātou i teie mahana? Pāhono i te uiraʻa, terā teimaha. I teimaha i te parau nō te ʻohiparaʻa nā te Atua te taʻata i teie mahana. Nō te aha? Nō te mea ʻaita tōna e tiʻaturiraʻa. E riro mea teimaha, ʻaore rā, nō te hara e vai ra i niʻa i te taʻata. E riro ïa mea teimaha. Nō te mea e riro te hara e haʻateimaha iāna, i roto i te hōpoiʻa ʻo tē hōroʻahia mai iāna, tā te Fatu. Mea ʻia hiʻo anaʻe tātou i te manaʻo paʻi nō teie taʻata ʻo Nehemia, ʻua riro ei hiʻoraʻa maitaʻi. E parau au nō te oraraʻa teretetiano, i niʻa i teie mahana, i niʻa i teie huru. Tōna tiʻaturiraʻa i te Atua, tōna haʻapaʻo maitaʻi, tōna ʻiteraʻa i te tātaʻiraʻa, faʻaʻaroraʻa i te mau fifi i tupuhia e te nūnaʻa i tōna tau. ʻO tē riro atoʻa ei hiʻoraʻa atoʻa i teie mahana nō te mau taʻata. E tau mea hoʻi tāʻu e hiʻo ra i niʻa i teie taʻata. Terā paʻi te huru paʻi o te Metia, tāʻu e hiʻo ra i niʻa iāna. Tōna haʻehaʻa. Tōna ʻiteraʻa, e ʻite paʻi ʻoia i te taʻata. E ʻite paʻi ʻoia e ʻōpani noa aʻe i tōna oraraʻa, i te pūpūraʻa, tōna oraraʻa nō te taʻata. Tāviniraʻa i te taʻata, mai te reira atoʻa, ʻia hiʻo tātou i te hōhoʻa atoʻa o te Metia. Te tōroʻaraʻa i tōna taʻatoʻaraʻa nō te taʻata, te vāhi tāna e haere. Nō te mea, tōna terā te tumu ʻoia e haere mai i raro nei, te faʻahiʻoraʻa i te huru o te here o te Metua i te taʻata hara. E ʻo tā Ietu atoʻa e hōroʻa mai ra, i niʻa iho ā i te hōhoʻa o teie taʻata ʻo Nehemia, tōna huru, e tōna faʻaʻoromaʻi, e te ʻāʻau haʻehaʻa tāʻu e ʻite ra i niʻa paʻi i te huru o teie taʻata. E parau hoʻi ra vau ʻo te huru te reira o te Metia tāʻu e ʻite ra i niʻa i te huru o teie taʻata. E te hōroʻa mai ra i terā huru, e haʻapiʻi mai ra atoʻa ʻia peʻe i terā hiʻoraʻa tā Nehemia e hōroʻa mai, nō te mea e taʻata teie ʻo tē hōroʻa atoʻa i tōna taʻatoʻaraʻa nō te Atua. E parau e nōʻu iho nei, e ʻua riro terā hiʻoraʻa o te au atoʻa e haʻapiʻi atoʻa ra te reira iāʻu. ʻIa peʻe i terā taʻahiraʻa tā Nehemia, nō te mea e maitaʻi, e nehenehe atoʻa te mau taʻata atoʻa, e ʻaua haʻatī rā ʻaore rā i roto hoʻi i te oraraʻa, te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e nehenehe e faʻaorahia i terā huru nō te mea e taʻata, mai tāʻu e parau ra iā rāua, e taʻata haʻehaʻa, taʻata ʻite i te taʻata, e taʻata atoʻa e ora i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa, faʻaʻī noa te parau te faʻaoraraʻa iā rātou i te pae ʻau tino, e te faʻaora atoʻa ra iā rātou i tauturu ai tō tātou oraraʻa pae ʻau vārua. E te taʻu atoʻa i terā, i roto i terā huru o teie taʻata. ʻO te huru atoʻa ia te reira o Ietu. Tāʻu e ʻapo mai i tōna huru, te huru te reira o te Metia tāʻu e ʻite ra. Tei te manaʻo. Tāʻu e rave mai. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Fatu. ʻOrometua. E taiʻo anaʻe mai paʻi tātou i te ʻīrava hopeʻa. E haʻamanaʻo maitaʻi mai, e tāʻu Atua ē. Mai tāʻu hoʻi i rave i teie nei mau taʻata. Tē faʻahiahia nei paʻi ʻōna i te aniraʻa i te Atua ē, ʻia hiʻo mai paʻi te Atua i te ʻohipa tāna e rave ra. Mea maitaʻi roa. ʻAita paʻi te reira feruriraʻa tō Nehemia e haere vāhi ē. Tōna ʻōtunuraʻa, tei niʻa i te Atua. ʻOrometua. ʻOia, ia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava, tē nā hea ra e haʻamanaʻo maitaʻi mai e tāʻu Atua ē, mai tāʻu hoʻi i rave i teie nei mau taʻata, te auraʻa ra, ʻo Nehemia, tē taʻu ra ʻōna i te Atua, ia haʻamanaʻo mai te Atua iāna, ia au i te ʻohipa tāna e rave ra i niʻa iho i te mau taʻata, e te taʻa ra ia tātou ē, ʻo Nehemia, e taʻata tiʻaturi ʻōna i te Atua, e te reira tiʻaturi ra, te haʻapāpū ra ʻōna, nā roto i te ʻohipa. Nā roto paʻi i te ʻohipa, tāna ia e parau atu ra i te Atua, ia hiʻo mai te Atua i terā ʻohipa tāna e rave ra i te iʻoa nō te Atua, i niʻa iho i te mau taʻata atoʻa. Mai terā hoʻi paʻi tā ʻoutou e parau ra e faʻaroʻo e ʻohipa, mea ora ia. Nō reira, ʻua riro ia te ʻohipa tā Nehemia e rave ra, e haʻapāpū maitaʻi ra i terā faʻaroʻo i tōna i te Atua, te auraʻa ra, te riro maitaʻi ra ia te reira ʻohipa, e ia, te ora paʻi tātou i roto i te Mataio pene 5 ānei. Tē nā ʻō ra, ʻo tō te māramarama o teie nei ao. Ia Ietu i raro, ia ʻite mai te taʻata atoʻa i tā ʻoutou mau ʻohipa maitataʻi, e ia haʻamaitaʻi i te Atua. ʻO Nehemia ia, teie e taʻu a Nehemia ra. Mea taʻa maitaʻi paʻi. ʻO Nehemia, ia, ʻua māramarama maitaʻi ʻōna ē, ʻo vai te Atua. Haʻamanaʻo noa paʻi i te tahi taime, ia ui anaʻe ia i roto i te ʻĒtārētia, nō te aha Ietu i haere mai ai, ia, terā hoʻi, haere mai Ietu e faʻaora. Mea nā hea rā Ietu i te faʻaoraraʻa ia tātou. Ia taiʻo anaʻe tātou, tē nā ʻō ra, haere mai Ietu, nō te faʻaʻite mai ia tātou, ʻo vai mau te Atua, te Atua, terā paʻi Atua i pari e Tātani ra. Haere mai ʻōna faʻaʻite, e Atua maitaʻi roa, nehenehe ia tātou e hoʻi faʻahou atu i te Atua ra, riro atu ai ʻōna e faʻahoʻi faʻahou ra ia tātou, tātou e te Atua, ia hōʻē faʻahou paʻi tō tātou oraraʻa, e te Atua mai Atamu e ʻo Eva i te taime ʻaita e hara, e tē nā ʻō ra, te Atua, e Atua maitaʻi roa, tāna ture i horoʻa mai, e ture maitaʻi roa, e te haʻapaʻoraʻa i te reira ture ra, e maitaʻi roa, tā Nehemia ia e ʻite ra i ʻōna i tōna tāmataraʻa i te Atua, pāpū maitaʻi roa ʻōna, e Atua maitaʻi roa te Atua, e mea rave ʻōna i te reira, mea nā roto i terā paʻi tūtia, nō te mea, te tūtia nā te Atua te reira faʻanaho i horoʻa mai nō te ora o te taʻata, e taua tūtia ra ʻo Ietu ia, e te haere ra mai Ietu, e ʻere hoʻi atu pāpū mai te Atua, e Atua maitaʻi roa. Nō reira ia tātou i teie mahana i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa, e au ai tātou i haʻamori iāna, nō te mea ʻua haʻapāpū mau Ietu ē, e Atua maitaʻi roa te Atua. ʻAita e nehenehe e parau ē, e ahi ʻaʻau e taramu. Haere ʻāporo. ʻUa parau nei mai ʻōna hōʻē parau, ʻaita paʻi te manaʻo e ʻōtiʻatiʻa i nā ʻō ra e faʻatātā nei, nō te mea, ʻua haʻapāpū mai te Atua, e Atua maitaʻi roa, nō reira, ʻua parau nei mai ʻōna hōʻē parau, te māramarama e te paʻari, te peʻeraʻa noa ia, te auraroraʻa, mā te uiui ʻore. E Atua maitaʻi roa, te Atua. ʻUa tiʻaturi hoʻi ʻōna i tōna Atua. ʻUa ʻite hoʻi ʻōna e pāhono anaʻe mai te Atua, tāna faʻanahoraʻa maitaʻi noa. Nō tātou i teie mahana, te auraʻa ra, e faʻaitoitohia ra tātou ʻia ʻite mai te Atua, ʻo vai te Atua, tā Ietu i hinaʻaro ra. Terā ia mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai ra ia tātou i teie mahana, te faʻahiʻoraʻa a Nehemia. Māuruuru maitaʻi e ʻOrometua Freddy, Taeaʻe Freddy. E hōroʻa atu au ia ʻoe i te ʻīrava i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati. Te Firipi pene 2 ʻīrava 3 e tae noa atu i te 8. Firipi. Firipi pene 2 ʻīrava 3 e tae noa atu i te 8. Ok, e tae i roto i te 8. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 3. Ok. ʻEiaha roa ei mea i ravehia ma te mārō e te teʻoteʻo faufaʻa ʻore, ei ʻāʻau haʻehaʻa rā, i te manaʻo haʻamaitaʻiraʻa atu i te tahi i te tahi, ʻeiaha iāna iho. ʻEiaha hoʻi te taʻata e haʻapaʻo i tāna anaʻe, e haʻapaʻo atoʻa rā iā vetahi ʻē ra. Maitaʻi. Roto i te ʻīrava 5. ʻĪrava 5 haere atu ai. Hōʻē atoʻa ra tō ʻoutou huru ʻāʻau i tō te Metia ra ia Ietu, ʻo te huru ia ʻoia nō te Atua. ʻAore ʻoia i parau e haru tōroʻa ʻia faito ʻoia i te Atua, haʻapae atu rā i tōna iho, rave atu ra i tō te tāvini ra huru, i te faʻaauraʻa mai i te huru o te taʻata nei. E nō te mea ʻoia i ʻitea mai e te taʻata nei i te huru, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho, ʻua haʻapaʻo maitaʻi e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro ra. Te uira, te huru ia tā Nehemia i roaʻa mai terā mau hiʻoraʻa. ʻOia. Teie mahana, nō tātou ia teie mahana. Purito. ʻOia, i roto hoʻi i te manaʻo tā Pauro e parau ra hoʻi i roto i te Piripi. Tē nā ʻō ra ē, nō te haʻapaʻo paʻi i te mau taʻata riʻiriʻi, te auraʻa ʻia tuʻu atu i teie mau taʻata riʻiriʻi ia tātou. Mai iā Ietu atoʻa i faʻahaʻehaʻa iāna iho. ʻUa haere rā ʻoia, nō tātou, ʻia tuʻu atoʻahia tātou i niʻa iho. Nō reira terā parau ē, tā Ietu e parau ra ē, i faʻateiteihia tā te Tamaiti, e ʻume paurohia mai paʻi te taʻata iāna ra, i roto i te faʻahitiraʻa e tē ʻite ra tātou i te faufaʻa teie parau, ʻua tano hoʻi te manaʻo tā Pauro e parau ra. E tō te manaʻo hoʻi tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra ia tātou, i roto i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, ʻia hōʻē atoʻa roto i ʻō tō huru e tō te Metia ra tō Ietu. E aha te huru o Ietu, ʻua haere mai ʻoia i roto i teie ao faʻahaʻehaʻa. E tano hoʻi terā parau tā te Marito e parau ra. Tē nā ʻō ra, ʻo tē faʻahaʻehaʻa iāna iho, faʻateiteihia. Tē ʻite ra tātou, ʻo te huru atoʻa ia o te oraraʻa o te tāvini o te Atua ʻo Nehemia, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia i roto i tōna huru tāviniraʻa atoʻa i roto i tōna nūnaʻa. E tē ʻite ra tātou, ʻo Ietu atoʻa. Te hōhoʻa te reira mai tāʻu parau ra ē, rāua, te huru te reira o Ietu i roto i tōna oraraʻa, tā Nehemia atoʻa. Nō reira mea faufaʻa atoʻa hoʻi te reira parau nō te taʻata teretetiano, ʻia ʻitehia te huru te Metia i roto ia tātou. E aha te huru te Metia, e haʻehaʻa. L'humilité. Tei te manaʻo. I roto i teie manaʻo. ʻUa rave roa paʻi ʻo Ietu i tāna ʻohipa faʻatae roa i te hōhoʻa mai tā Nehemia i rave. Noa atu ā te mau tāfifiraʻa. Noa atu ā te mau pariraʻa. Noa atu ā te mau ʻānahoraʻa a te ʻenemi e rave mai nei. Nō te faʻahiʻaraʻa i tāna mau ʻohipa. ʻAita te reira e faʻaʻite mai iāna. ʻAita te reira e faʻatupu ʻaruʻaru iā Nehemia. ʻUa rave tāmau noa ʻōna i te ʻāveiʻa i faʻanahohia mai iāna e te Atua. Teie mahana, nō tātou ia teie mahana. ʻEʻere ānei? Tātou i teie mahana, tae noa atu i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻia faʻaitoitohia ʻoutou i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. ʻIa tāmau noa tātou i te taiʻo i te parau a te Atua, ʻua riro te reira ʻei faʻaitoitoraʻa ia tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa. E ʻia ʻohipa atoʻa tātou, ʻeiaha noa nō te taiʻo noa, ʻia ʻohipa rā tātou, mai tā Nehemia e ʻohipa ra i teie mahana. Tātou atoʻa i teie mahana, ʻia rave atoʻa tātou i niʻa i te faʻanahoraʻa a Nehemia. E tē piri atu ra tātou i tā tātou hopeʻa, e pastor, e nā ʻoe e faʻanaho mai tā tātou faʻahopeʻaraʻa i tā tātou nei mau haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻia hope, nā ʻoe ia faʻaʻite mai i tā tātou pureraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava iva, te faufaʻaraʻa paʻi o te haʻehaʻa o Ietu, e tā Ieremia e faʻaʻite mai, nō tāna ʻiteraʻa atu i te reira haʻehaʻa o Ietu, te parau ia nō teie ʻanimara faʻataipe, taipe ʻanimara, ʻaita ia nā Hebrew, nā, ʻia haʻapohe ʻōna, ʻaita ʻōna e hōhoni mai, ʻaita ʻōna, e fāriʻi noa ʻōna, terā ia, e au ai te taʻata i te hiʻoraʻa atu ia Ietu, ʻaita ʻo Ietu nā e mutamuta mai ana, tano mai teie taua ʻārenio ra a te Atua tei hopoi ʻē i te hara o te ao, e tē nā ʻō ra i te ʻīrava iva, i faʻateitei roa atu ai te Atua iāna, e ʻua hōroʻa hoʻi i te iʻoa e hau ʻē roa i te mau iʻoa atoʻa nōna, ʻia tuʻu te mau turi atoʻa i raro, tō te raʻi, tō niʻa i te fenua, tō raro aʻe i te fenua i te iʻoa o Ietu, e ʻia fāʻi te mau vaha atoʻa ē, ʻo Ietu Metia te Fatu, e hanahana atu te Atua Metua ra. Terā te faʻahopeʻaraʻa a Ietu, maoti rā, ʻia ʻitehia te hanahana o te Atua. Te hanahana e te maitaʻi o tāna ture, te maitaʻi o tāna faʻatereraʻa, ia mai te reira tā Tātani e parau ra e Atua ʻino, e tāna ture e mea ʻino, e tāna faʻatereraʻa mea ʻino. ʻIa nā reira anaʻe tātou ra, e faʻateitei i te pāturuturu ia tātou i te reira manaʻo i tō te ʻenemi e faʻahapa mai ra i te Atua. ʻAita, te auraʻa ʻo Nehemia, i roto i tā te Atua ture, tē ʻite atu ra ʻōna i te Atua, i roto i tō te Atua huru mau, e Atua maitaʻi roa. Te auraʻa, te faʻaitoitoraʻa atoʻa e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, e tō tātou Atua, tā tātou paʻi, e te paraparau mai nei ia tātou, e Atua maitaʻi roa, e tūraʻi-mau-hia ia tātou, ʻia aha, ʻia tiʻaturi atu iāna. Nō reira, tētahi atoʻa manaʻo tē ō mai ra nō te haʻehaʻa, e parau ia te haʻehaʻa nō te faʻaroʻo. E parau ia te haʻehaʻa nō te faʻaroʻo. Nō reira, ʻia faʻahaʻehaʻa anaʻe te hōʻē taʻata i mua i te Atua, nā roto i te faʻaroʻo, tē aha ra ia te reira faʻaroʻo, tē faʻateitei ra ia te reira faʻaroʻo. E ʻo te reira hoʻi ia te parau mau, e faʻatiʻa mai hoʻi ia te Atua i te reira taʻata, nō reira hoʻi ia, e faʻatiʻahia te taʻata, e haʻaparautiʻahia ʻōna, nā roto i te faʻaroʻo ia Ietu, i roto i te Atua. Voilà. E mau manaʻo, nō reira, te faʻaitoitoraʻa, faʻavitiviti noa tātou i te hāpaʻo i tō tātou hora i tū ia Ietu, māuruuru, mai tāna, māuruuru, e ʻorometua. Parau mai ra. Nā ʻoe faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa. E pātai atoʻa tātou i te hopeʻa o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, e hoa here mā, māuruuru ā, nō te mea ʻaita tā tātou e faʻanahoraʻa faʻahou, nō te mea e Faraire teie piri mai nei, ʻia faʻaitoito ā ʻoutou i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Māuruuru maitaʻi. ʻOrometua, e faʻaoti mai ʻoe i tō tātou pureraʻa. Māuruuru, tō mātou Atua, e tō mātou Metua, tō ʻoe maitaʻi rahi, ʻoe e arataʻi nei i tō mātou oraraʻa, e faʻaitoito mai nei ia i te hiʻoraʻa tō tāvini ʻo Nehemia, mai tāna i ʻite atu ra ia ʻoe, i roto i te hiʻoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nā roto ia Ietu, e ʻo tā ʻoe atoʻa e faʻaʻite mai ra ia mātou, e māuruuru nō te Vārua Maitaʻi, e tō tā ʻoe i tono mai, nō te tauturu ia mātou i roto i te faʻaotiraʻa maitaʻi roa, ʻia fāriʻi mātou ia Ietu, ʻia ora, mai tā Ietu i ora mai, e faʻateitei roa ia atu i tō ʻoe iʻoa, nehenehe atu, nehenehe atu, maitaʻi atu ia mātou nō tōna rahuiraʻa mai. ʻA maitaʻi ia rātou pāʻatoʻa, tā ʻoe e faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau, tae noa atu ia mātou pāʻatoʻa, ʻia hōʻē i roto i taua haʻamaitaʻiraʻa nā ʻoe ra. Māuruuru, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene.